Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenew ta fachi ngünen, lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tuku awashamu, kuyfi tañi pu tremkeche, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash, pikefuy engün. Femngechi ta fantekeay tañi fütake kapi awash, pikefuy engün kuyfi ñi pu Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Witan, pelotun, pewütun ka pewmatun. Kom dungu, kom rakiduam, kom kimün ka kom mongen nüwküley ta mapu mew. Pewma mew ta wülngekey fill kimün, kiñeke che niey kimün feychi pewma mew, fey ta inaduamngekey. Adkintun, lelin, nümütun, allkütun, nün, kümentun, kom tüfachi dungu ngüneduamkeeiñmu chumlen taiñ wallontu mapu. Ay, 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 fot, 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 fot. Müna ürküy tañi matra yem. Chumlen chemkün ñi iken. Chiyire kawan. Chumuten. Hey, hey, hey. Mükür. Kotrü. Füre. Kochi. Ka femngechi müley ti pu kolütun, feychi pingekey. Kallfü. Payne. Karü. Koñoll. Kelü. Chod. Kolü. Kadü. Kurü. Lig. Adkin. Pen. Witrintun. Mawünkey, mawünamu rarakü, fey ta wül señakey tati, tachi trayenko, chefküpüy tachi lewfü tati, chem mew kam ta fente posüm posüm yengey. Fey tachi küyen rarakükey dewma kontuamu kay pukem ka, wül señakey ka, wül señaketuy, rarakükey newentulelu reke füta wütrunko reke. Kapüle nagtu, doy nagtu, doy wül señakey tati. Iñchiñ ta femngechi señayeniefiyiñ, raraketuy ta lewfü, wütrunagkülelu reke wenu wingkul, femngechi dewma ta mawünamu. Wünmanu dewma ta nagküleketuy ta mawün. Ka wütray ti chukuy lewfü mu, wingkul mu, ta mawün konpatamu ta pukem pingün tati. Feley ka, iñche kay ta allkükefiñ, fey ti tati Puente Cruce pingekefimu tati müley tati fütra wingkul, ka fütra lewfü tati, Río Cruce pingetuwkefimu, fey doy raraküy tati doy newenngey, dewma newentuy, fey ta amutualu mawün. Wiño lafken mülepan ta püle, ta ko, wütrun ko, kuyfi tañi pu abuelu, abuela nütramkaki tüfachi wiño lafken dungun mu, pirenay pingeki, üyew kañingku ka kiñe ko müli, dunguchi kañingku ko, maway pingeki, ka üyew pulon müli ka kiñe fütra saltillu, ka trangliñ am ta dunguki feychi saltillu ko. Petu mongelkülen tüfachi seña mo, dungun mo tüfa ko allkütukefiñ, puliwen tarde, tardengechi dunguchi ko mu trangliñay pingey. Puliwen kay tüfachi ko dunguy, dunguki, fey mu ta pirenay pi ta fütakeche. Feychi kimün elukünuwpunon pu abuelo, chaw, petu müley ñi chaw, raraküy ta ko pi, mawüykey pi, raraküy ta oysuñ pi, pirenay pi. Fey ta elukünupueiñmu tüfachi seña tüfachi ko, petu witrulimi ko eymi, eluniemuaiñ seña, kimtuküleaiñ ngen ko müli ta mu fütrake ngen ko, fütrake ngen mawida müli ta mu. Kellutukuniemuaiñ ko, angkülayaymi, amuleay tami dungun. Feli ko, küme ko müley tamu, kochü ko, na küme ko müley tüfa mu, eluniemuaiñ seña ko, eymi ulpelu, eymi ta keyuntukupelu tüfachi mapu mu. Nümütun dungu. Narfür. Würwür. Inumanümün. Allkün. Allkün. Feyürke may fotüm, allküfimi dewma ta kom dungu mapu. Müley ta feychi lewfü, nütramkamekey ta eyey engün, fey ta nieyngün kiñe ngütram. Kiñe newen nieaiñ, pilepelayngün ta lewfü, fey ta müneyiñ kiñe ngen pingün tati. Ka müley ta üshüm pimekeymu, fey tami ayüwal tami piwke eymi mi küme dungual. Dungukey ta üshüm, ayüwkey ta piwke wentru ka domo ta feley ka. Fey iñchiñ inayentukefiyiñ, feymew ülkantukeiñ ta iñchiñ üshüm piwke mew, üshüm trokiñ mew, nentukeiñ ta ül, fey ta tripakey ta ül, fey ta tripakey ta kimün, piru ta dunguy, pi ti piru, fey ta ñüküfalu eymi, küme allkütuafi afilu fey ti mapu mew allkütufimi, piru tati. Fey kürüf, feypi ta kürüf, fey ta newentualu feytachi mamüll kom ta müley tañi nengümuwal ta mamüll, feymew ta fachantü allkütufimi kom, feymew ta faliltuafimi ta eymi. Kiñe pichi papel ta wirikünulelenew. Fey müten entufiñ ta iñche ta wirikünulelngen ta malün. Ta papel mo. May, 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 fey ta pichike wirintukulelkefiñ ka. Tata, wüla ta meño layu saku ka kure, ¿cuál fue ta mi saku? Ñi mapuchengen nüwküleiñ pewma mew. Fillke newen müley wallmapu mew, femngechi elungekey werken dungu ka ta che elungey dungu pewma mew. Fey ta pewma mu ta feypingen iñche, ka femngechi pewma mu feypingey kake che mülepalu feytichi lof mu, fey fütakeche, epu fütakeche pewmay, ka kiñe kuse papay, ka kiñe trem wentru pewmarkingu kom, fey ta amuyngün tañi lakuwen mu ñi ruka mu, longkongelu fey ka, feypingemey, fey ta tüfa tami pichi kona fey ta longkongealu ka antü, welu ka femngechi pingerkey, ka antü ta tüfachi mapu mu mülerkenoalu, ka mapu mu mülealu, ka mapu mu longkolealu, pingey. Iñche petu pichikalu, allkün feychi dungu. Fey ta allkün, ngüneduamuwün, ka dungungen ka, ka pewmawün, ka wiñopewmawün iñche. Ka femngechi pewmay tañi pu che, tañi ñuke, tañi pu peñiwen, ka femingu, dungungeiñ kake che kafey. Femngechi may tüfachi dungu mu konkülen tati. Pewma, feymew ta ngünekey ta che ñi chumal ka ñi femnoal, ano welulkawfule fill ngen nielu tañi mapu. Peñi, iñche nün tüfachi longko dungu pewma mew, nagpachi wün mew pewman, eluenew ta kimün ta Chaw Ngünechen. Makuntuley, chiripatuley. El kiñe fütache, plata tuney famu kom, pura plata. Pepanew kiñe kushe yengu, pelolpanew, elupanew kimün, ngütramtuenew, koyagtulngen ka. Después, pewman yengen tañi pillan lelfün mew, famu ta pülletu müley ta tüfa. Müley tañi ngillatuwe. Feymew ta tukupuenew ta Chaw Ngünechen kiñe ruka mew. Pu peñi, konpun, tukungepun, pero el ruka konpun puro cerámica ruka. Ngelay famngechi tranalechi mapu, cerámica konpun. Llega a brillar igual que kiñe espejo reke ta. Kom ta pen tañi cuerpo, konpun iñchiñ tukungepun ngillatuwe mew, kom pen ñi cuerpo entero. Lefetril, ruka, todo, todo. Un espejo, pi ta wingka. Fey mu ta tukungepun, man püle ta konpun, fey mu ta wallün, lelfün mew kiñe wallün, kom pen tukuntulen, kom pen ñi cuerpo, trekayawün ñi dungu. Wallkintuyawün kom miyawün. Femngechi ta nün tüfachi longko dungu püle, pu peñi. Iñche trafia pewma kiñe kuseyma engu, may ta kisu eypinu, eymi ülkantufengeymi. Iñche ta kay pifi, chumngechi am ñuke? Pewma. Iñche doy kimnielu, müley fillke pewma, kümeke pewma ka wesake pewma. Welu pewma mew kimniekey ta chumleael ta mongen, chem dungu müleael ka chumlerpuael ta mongen nag mapu mew. Iñche pichidomo ngekelu, iñche pewmaken, iñche kimpelafun chemuchi pewmaken, iñche ramtupen, chemuchi kiñe ñaña dungupenu, kisu eypikenu, eymi ülkantuayaymi eypikenu kisu. Nentuaymi tami ülkantun. Iñche eluaeyu fey ta ülkantun, fey tachi dungu, eymi kultrun mu engu nentuayaymi tami ülkantun, eypinu kisu, tati ñaña dungukenu. Iñche kutrankelu ka fey akupey kisu ka. Dungupapenu, kom eypikenu ka, chumngechi miyawal feytachi mapu mu. Eymu iñche chumngechi chillatu mapu pin, feymu kiñe fente pewma rumen ta pewman, kom pun ta pewman, umawtun, pewman kom pun. Ka ngümikan, ka dewma pintupachi ngümiñ, fill clase ngümiñ dewmatun, pewma mu kom, enseñalngelan rume, kidu müten, pewma ka müten dewmamekeken iñche. Pewma mu müten, pewma pelayawün, welu adümlipiken, rume küreyken tañi pewma mew, porque pewmayüm ta oirkawetukelan después. Femngechi ta kimken ta dungu, kom mapuche dungu mu ka enseñalniken femngechi ka nütramkayael. Pewma mew wülngekey ta kimün, feymew müley ta pu pewmatufe. Tüfachi dungu mew chem müley ñi chumal ka ñi inarumeael, ka chem newen ñi nieel. Mapuche kimün mew ka mülekey ti perimontun pingechi dungu. Kiñeke che mew pewfaluwkey kiñe newen mülechi wayontu mapu mew. Kiñeke mew küpalkey kümeke dungu, welu ka femngechi kiñeke mew küpalkey wesake dungu. Machialu ta che müley ñi perimontuael. Perimontun may ta perimontun püray ta che, welu pellkoma mew ta küpakey. Küpalkey ta ngünen. Ngünechen ta elelkeeyew ta ngünen ta pu kuñifal ta machingekey. Feymew ta iney ta lef nentulay ta chem dungu rume, tüfa ta machingey pingi, lef ta nentulay, lef ta ütrüfentulay. Pewütu. Machi ta pewütukey wewillen mew, tukun mew, ad mew. Fey tüfa ñi kimngeael ñi chumlen ñi kalül che ka ñi feyentun ñi mapuchengen mew. Küymü mew fey ta datun mew amukey, küymükey ta machi, neweñmawkey ka ñi kultrun mew. Fey ñi newen nüwküley ñi püllü engu, dunguluwkey kuyfike püllü ka filew engu, wenu mapu mew trawüluwkeyngu. Fey ñi doy küme mongeletuael ti kutran ka ñi küme feletuael. Tüy ta chem pingi, likan ta elungeki ta machi, chuchi ta wechuletew, fey elungeki ta panti kichike chem. Kurakchi. Fey ta amun mapungeki wenu mapu püraki, chumuleael ta kutran mongeael, mongenoal, chuchi kutran mongeael, chuchi kutran mongenoal. Nütramkapuki ta wenu mapu. Amuki. Amurki. Machi ta konpa püllülelu ta tañi püllü ta nielu machi, fey ta yekentuki wenu mapu. Falin, falin müli may. Eluwülki ta prenda, katrüngeki ta lawen. Katrün lawen, fey ta na ngillatun müli, nampatuki ta pu longko, nampatuki ta lawen, fey ta ka dewmangeki ta lawen, kom punaw mapu ta pu che, fey ta pütokoki, yafüpiwkeael, yafülongkoael. Akunal che kutran rume, tunalu kompanalu fey ta, fey ta lawenelu reke, namuy pake.